Bonjour. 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 Aujourd'hui, on parlera de tradition. Tradition, on parlera d'un groupe qui a su garder ses origines. Ils sont restés accrochés aux origines nigériennes, à la tradition nigérienne. On suit leur histoire. Le Centre de formation et de promotion musicale CFPM Taya nous ouvre aujourd'hui ses portes et nous allons rencontrer un grand artiste de la musique nigérienne, Yacouba Moumouni Denke Denke. Aujourd'hui, nous allons parler de la leader du groupe Les Cigales du Sahel, mais aussi de la musique traditionnelle. Suivez avec nous. Au cours des années, le Centre de formation et de promotion musicale a contribué à promouvoir la carrière de plusieurs jeunes musiciens. Quel meilleur choix de cadre pour notre rencontre avec ce géant musical, Denke Denke. Monsieur Yacouba Moumouni dit Denke Denke, nous sommes là aujourd'hui avec vous pour discuter, pour parler du groupe Les Cigales du Sahel. Mais avant, nous voudrions que vous nous parliez un peu de la chef du groupe, la chanteuse Fatouma. Fatou a commencé à chanter à l'âge de 12 ans dans le troupe de sa mère. Sa maman était une artiste qui est connue au Niger, qui a reçu le festival de la jeunesse. Il a porté cinq coupes. Donc, il fait l'ensemble instrumental, comédie musicale, chant et du ballet folklorique. Quand mon père est décédé, donc, à l'âge de 10 ans, j'ai décidé de partir en aventure. Je suis arrivé à Niamey, je ne connais personne. Un jour, j'ai décidé de chercher de travail. Et je cherche de travail, j'ai tombé sur la famille Dante, qui est Hamsatou Dante, qui est la mère de Fatou. Je travaille là-bas en tant que boy. J'ai vécu là-bas 17 ans. J'ai créé le groupe Mamar Kassey le 22 novembre 95. Première personne, c'est Fatou que j'ai appelée en tant que choriste. Je connais la façon qu'il chante. Je dis, bon, qu'est-ce que je devais faire ? Sa mère m'a pris comme son enfant. Moi aussi, je vais prendre Fatou comme ma sœur. On sait qu'aujourd'hui, il y a beaucoup de filles dans le milieu et même dans votre groupe Mamar Kassey. Pourquoi avoir choisi spécialement Fatou ? Donc, je sais que c'est Fatou qui a de patience pour apprendre quelqu'un. Et elle a la patience pour travailler. Elle a le courage pour travailler. Ce n'est pas quelqu'un qui décourage. C'est comme moi, il décourage jamais. Ay saabu. Kala Irkoy ma iri cabe yeesi. Merci beaucoup. Inch'Allah. To. Merci. Nous sommes à Zongo, un vieux quartier de Niamey où réside une famille d'artistes. Fatoumata Amadou réside dans cette famille. Fatoumata est la leader du groupe Les Cigales du Sahel, un groupe formé uniquement des femmes. Et vous verrez que ce n'est pas étonnant que Fatoumata fasse de la musique. Faatuma, mate araŋ go? Iri ga bay Faatuma no i ga ne ni se, amma hunkuna borey kulu da manti i ne Alambiya no, i si faham. Alambiya, iri ga bay kaŋ hunkuna araŋ na groupe taji sinji no. Groupe no kaŋ wayboro koonu no go a ra. Iri ga ba araŋ ma salaŋ iri se groupo din boŋ. Kaŋ iri n'a te mo, iri mo hay kaŋ se iri n'a te, dukuri no iri ga ba iri mo ma kaa. Zama boro yaŋ ga ne Nizer wayborey, i si ba hay kulu kala day hiijay, ngey no i daŋ ngey boŋo ra. Iri mo iri ba iri ma cabe no kaŋ iri ga ba musico din. Iri ne to, iri kulu ma koy goy 5 mois, boro kulu ma koy dondon. I kulu koy dondon, boro kulu sambu instrument kaŋ kaanu a se. Iri koy dondon, iri ka ga iri groupo wo sinji. Dukuri kaayaŋ se no iri ba iri ma te hay fo ceekante se no, ga Nizer maa kaa taray. Iri ga ba araŋ ma salaŋ iri se, araŋ ma ci iri se musique fo duma no araŋ ga te. To, musique wo kaŋ iri go te, i si ne a se kala musique néo-traditionnelle no. Zama instrument moderne yaŋ go a ra, instrument traditionnel yaŋ go a ra. Mate no ni te ga ka Mamar Kassey? Ay ɲa groupo ra no ay ga hin goro. Zama a gonda troupe kaŋ a te. A ra no iri nda Denke Denke kulu yaŋ goro. Waato kaŋ iri nda Denke Denke yaŋ goro a ra din, après, i na centre de formation din feeri. Kaŋ i n'a feeri, nga no 93 no Denke Denke ka g'ay sambu ma, ay Zongo troupo ra, a konda ay no-din, a ne ay ma ka koy ga tonton beeray. A bisa ay go day, a kulu ay go ga kay samariya dooni hinne ga. Nga no ti ka konda ay centre. Centre din kaŋ a konda ay, no-din no a du idée din, kaŋ ga nga groupo te. Za a na groupe sintin, iri nda no sintin care banda. A bine ka saaware iri ga, ne nga ga ba nga ma groupe te, nga ga ba nga ma iri kulu sambu. Ay ne a se wo-din problème kulu si a ra. Ga ti kaŋ a na ay sambu, a n'ay daŋ groupe ra. La mère de Fatou est une bibliothèque vivante. Amina lui pose des questions pour en savoir plus. Ay ɲa, mate araŋ go? Guna iri ka, iri ga ba iri ma salaŋ araŋ izo maa ga. Groupe wo kaŋ a sinji, groupe no iri ga ba araŋ ma salaŋ iri se a boŋ. Kaŋ a ga a te, a ka ci ay se. A ne ay se nga ga ba nga ma te groupe. Ay day fo groupe? Ay ne waran nda may yaŋ? A ne ngey wandiyo yaŋ koonu. Ay ne a ga boori zama iri mana bay ga di a Nizero ra jina. Iri na care sambu iri koy ministre do, Umar Hadari kwaara. A ne wallahi c'est joli. A ne ma, i ne a se a ma maayo ceeci. Nga da no na Les Cigales du Sahel wo sambu ga daŋ i se. Nga no n'a daŋ. Iri ga bay kaŋ waato din musico kaŋ duma araŋ ga te, musique traditionnelle nda sohõ waney, i ga fayanka kayna fo. Yaadin ga, iri ga ba araŋ ma salaŋ iri se, iri naamay musiquey boŋ, nda musique traditionnelle din, ifo no araŋ ga hin ga ne wo-din boŋ? Iri musiquey waato waney, da nga no sohõ zankey go ga sambu, doŋ vraiment, doŋ haya ga boori. Amma sohõ wo din annasaarataray haya na haya kulu hasara iri se. Zama waato din ni ma di wayboro ga doonu bumbo. Afolloŋ-folloŋ no, wayboro folloŋ-folloŋ no ga doonu. Hamsatu Gabdaliize, Hawa Bojo, Hawa Zalay, nda Waybi Karma. Borey kaŋ yaŋ waato din Niger ra i ga bay da dooni day no. Da i ga ye i do kulu, i ga du bayray. Da i ga ye i do, i ga du bayray. Doono do, yaasay, ba yaasay yaŋ, ba duru yaŋ, wo yaŋ kulu dooni no. Da i ga ye dottiijey do kulu, i ga du fahamay. Danga yaamar fooyaŋ no araŋ ga hin ga no Ramatu se, ŋwaaray fooyaŋ no araŋ ga hin ga te a se, hayo wo kaŋ ra a furo, a ma du ga koy nda jine? Sintinay sanno kaŋ i ga ne a se ga ti suuru. Suuru no ga dira. Da boro gonda suuru kulu, jama ga margu ni boŋ. A ma si décourager, zama i ga boro décourager. Da ni ga doonu kulu ni ya ŋwaaraykooni. A ga ba boro ganji hiijay kwaaro ra. A ga ba ni ganji hiijay. A ma hin day suuru, suuru ga hay kulu ban. Wo kaŋ a go ga di nga jine, a ma goy nd'a. To, iri saabu, ay ɲa. C'est beau, n'est-ce pas ? C'est typiquement nigérien. On se retrouve juste après la coupure. Imani, imani. Imani, imani. Appartenir au même groupe crée un lien spécial entre les membres. C'est comme la famille. Yaadin ga iri ga ba araŋ ma ci iri se, araŋ kulu groupo ra, ifo nda ifo no araŋ ga jouer? Ay wo groupo ra percussion no ay ga te. Ay ga te tumba, ay ga te duma, ay ga te chœur. Ay wo groupo ra ay ga kar batterie, ay ga kar calebasse. Ay mo groupo ra ay ga doonu, ay ga gaanu. Yaamar yaŋ fo no araŋ ga hin ga no wayborey se, kaŋ yaŋ ga ba suba i ma sintin ga doonu, wala i ma te théâtre, wala hay fo, yaamar yaŋ fo no araŋ ga bay araŋ ga hin ga no wayborey se? Yaamaro day kaŋ iri ga no wayborey se, ni bay goyo, da ni n'a daŋ ni bina ra, ni g'a te day no. Da ni ga doonu no, da théâtre no ni ga te, hay kulu kaŋ ni ga te, wayborey wo, i ma si ye nda banda. Wayboro kulu kaŋ bay kaŋ nga ga ba musique, da a kaan nga se, bora ma ka, borey ma goy care banda, manti taali no. To, sohõ ŋwaaray fo no araŋ go ga te araŋ groupo se, suba se a ma du ga koy nda jine? Ni bay munadamize ya, ni si goy sintin ga ŋwaaray Irkoy ma ni yeeti banda. Ni ŋwaaray day ni ma koy jine. Nga no iri go ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy ma iri no saaye. Iri mo, iri goyo ma koy nda jina. Zama sintinay day no ya kaŋ Niger wo wayboro yaŋ na orchestre te. To, ay saabu. To, sakulla fooyaŋ no araŋ doona ga du da araŋ go ga goro, araŋ goyo maa ga, i ga bay kaŋ wayboro wo, i ma ne wayboro artiste no, a ga doonu. Problème fooyaŋ no araŋ doona ga du? Sakulla goyo do haray. To, goyo do haray, iri wo sakulla day ga ti, iri mana du gaakasinay no hala ka sohõ. Za iri na hayo sintin, iri no go ga débrouiller iri boŋ se. Iri no fuwo nooro, iri no ga bana iri boŋ se. Iri no taxi noorey, a me a me, ba bora kaŋ go ga iri dondonandi, iri no ga te a se hay kaŋ ga naŋ a ma ka ga iri dondonandi, iri no ga taxi noorey kaa. Wo din yaŋ day ti sakulley kaŋ go ga iri taabandi gumo-gumo mo. Iri ga bay kaŋ araŋ na dooni taji yaŋ te, afo araŋ ga ba a ma fatta vidéo ra, araŋ ma te clip. Ifo se araŋ na doono din sambu? To, doono kaŋ iri sambu Hayra no, hari kaŋ se iri na Hayra sambu, Hayra yaamar yaŋ no. Zama boro kulu kaŋ na boro cabe anduɲɲa, iri si hin ga i bana. Hay kulu kaŋ iri te i se, da iri kond'ey Makka no, hay kulu kaŋ iri te i se, iri si hin ga iri hayrey bana. Yaadin ga, iri ga hima no iri hayrey din, iri m'i beerandi. Beerandiyaŋo hinne no ga ti hay kaŋ cindi iri se anduɲɲa ra, kaŋ iri hima ga te iri hayrey se. Waato din ga no iri anduɲɲa gora ga boori, da iri suba alkiyoma, iri ga di suba alkiyoma, naŋ iri ga di mate kaŋ hari ka ga te d'a. To ra, Fatuma, ay saabu. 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 C'est quand même dur d'être une femme en Afrique, mais surtout au Niger. Mais nous avons rencontré les Cigales du Sahel et ces femmes sont déterminées à aller jusqu'au bout de leurs rêves. Elles veulent et nous allons avec elles. Imani partage les mêmes valeurs que Fatou et Cigales. Elles méritent bien d'être aidées. Imani a enregistré l'un de leurs morceaux et est en train de produire ce clip vidéo musical. Imani espère que ce clip vidéo va contribuer à faire connaître le groupe sur la scène musicale internationale. Action ! Hayra, Hayra veut dire nos parents. C'est un conseil que je donne aux jeunes. Nous sommes obligés de respecter nos parents, puisque c'est eux qui nous ont mis au monde. Et pour cela, nous ne pouvons pas les récompenser, car dans la vie, ils sont incontournables. Iri ma hangan iri wane hayrayey se, iri ma du ga nafa diyaŋ ra. Ni kaŋ wangi hayray wane gaba, ni kaŋ anduɲɲa, ni ga lahara. Irikoy jabaru hini koyo, nin n'iri ga ŋwaaray, ni m'iri hallasi. Imani pense que nous devons tous être fiers de nos cultures et traditions.